Serveur, une bière. S'il te plaît. Merci. C'est qui encore ? Oui, allô ? Ah, yamba. Ah, Dream Shy. Bon, attends, attends, attends. Ok, attends, maintenant, ngamangalio. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Ridja na nouvelle génération, kaya o, ntsu djuwa na friend, ntsu djuwa na une ex ya une réponse, muhimu nga tu djuwa zidjama na pasa yinu. Attends, angalia. La nouvelle qualité au pays, hein ? Dream Shy, exagérer nde. Sabira mi tsi djiwasa, ye ex wangu tsi mdjiwasa. Mais attends, yeba ni mana ka mdru azende. À défaut de parler de mariage, rends-moi mon cœur que je tourne la page. Sha djimbo linu bise mvumbo Giri Hashi yawo. Tsi dalo mafani. Bien sûr, bien sûr. Ah, Giri Hashi, ah, bo mze tsono, nongo ndadjibi haka ex wa wa pvanu kodo, watsamba zimba le kusha baki. Ya misuri kabala kahudjibu, ye ntsu dute, hakahudjibu. Sabira mi tsi djiwasa. Isabella pia ngwambo katsu hafirisha hata. Ye ex wangu tsi mdjiwasa. Yenga wa mdru hindri ne safara leo yinu wa mrantsi, kutsina tamna arere pase tsola wa hahe, yani, kamemo. Bango ono boshe wanu ngwafao. Saa zibiri tsi bangwa tsozi, saa tsi lili tsi sama tsozi. Fumzero by paratos. Zibiri mindja si sa tsozi, même si tu m'as mis dans la sauce. Ça ne m'atteint pas, je suis pas la cause. Ça ne m'atteint pas, je suis pas la cause. Yonga mi mabani makiniro, na mdji wono amado mandoni. Minilo mahabani, oh no. Ay, mais amtsena wani ngoro mvuza bura hukana hazamba ukange mahabani na we katsufikiri. Yo hadisa kweli. Hari yenge mahabani no utsoni para no ni veje ya sama. Depuis que je l'ai banni, roho ya heke tsi makini. Nje, nje, nje shiyandu. Yihamba ngudu pare hambi ukanende. Hari yenge mahabani no utsoni para no ni veje ya sama hani. Depuis que je l'ai banni, ah. Fumzero by paratos. Inna lillahi, Dream Shy yare manziro. Ha. He, bo tsewa sewa mbani keno kirina kamina we hawu ngono djeza ngo yisa. Je suis l'épine ou la rose, tout dépend de toi. Tout dépend du choix que t'as fait quand t'as défié les lois. Tu voulais t'amuser, je t'invite donc à la fermer. Oh oui. Sha pvanu ngahamba ngoro ngo Giri Hashi, mi tsi Giri Hashi. Ok, vas-y, continue le message, ha. Assume, assume, ukaribisha ho wanawashe. Tijizikiniye. Mais attends, Giri Hashi. Yele djamfa mola ha ngilo djaba sa yinu. Kumero yangu bala idanganya. Kitsina mana wiranganya. Omwiso moni ngami hama nganyi bo. Kusala ongo lifanyo mine wona aje. Aje, aje. Dream Shy, yina fanya solution sa tamra djilani parce que tsi ngudjisikini, hein, mais j'ai du mal à expliquer. Il est en fait. Tifanya ndobo na ulafe. À mon plage. Yonga mi mabani makiniro, na mdji wono amado mandoni. Minilo mahabani, oh no. Hari yenge mahabani no utsoni para Boshe wanu ngwafao. Hani, depuis que je l'ai banni. Minde rose, minde Jack Daniel, minde boss. E décision warenga bo wa mrantsi ngwambo ufanya ndo kuna udjitsa hata. Tifanya ndobo na ulafe. Nge banni. Inna lillahi, kusha kasha baki. Ahu msonyo. Je découvre tala. Ngapvo Giri Hashi ex tsi mdjiwaza nge mahabani. Ngapvo Dream Shy yamba kana tsi banni ex wa hangu kodo. Yo luru safi, tsi mba, ça veut dire hu banni wa kuno predator je. Nyara mala djamfa moli tubu. Hadisi ndo kana. Ye ma ex la ho wanaume, je le banni la ho wanawashe, apvo ngana mafanya concurrence. Na mishinda nyinyi wanawashe, wanaume. Let's go shopping. Haya.